Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ne fakahoko e tau fakaakoaga mai he taha pulotu mai he faahi gahua leoleo ha Niu Silani, mo e tau fakaholoaga ke he tau hopo he faahi gahua leoleo ha Niue. Kua fakailoa he Fakatufono to fai lagomataiaga ke lata mo e taha matagahua mo e fale he tau fuakau ke he fale gagao. Ne liliu mai ai e matakau Athletics ha Niue mo e fitu e pine fakamailoga. Kua sese oti tuai e tau feua kilikiki he tau fifine ma e tau nei. Ko e tau lagomataiaga mai he matakau leoleo ha Niu Silani, ke taute e tau fakaakoaga mo e faahi gahua leoleo ha Niue, ke he tau puhala gahua, ke he tau fakaholoaga ke he tau hopo mo e tau fakafiliaga. Kua hoko mai ai e pulotu nei ke taute e tau fakaakoaga ke he tau puhala ne kua maeke ke malikiti ki mua e tau fakaholoaga hopo he tau leoleo, mo e fakakite ai falu a tau puhala ke lagomatai atu ki a lautolu. Ka e uhu aki he talahau ia kaeke kua mitaki e tau puhala kumikumi mo e maopoopo ai foki e tau faila gahua ke maeke ke ta atu ai ke he tau fakafiliaga. Fakatutala ai mo ia e takitaki leoleo hagaao ia ke he haana tau manako ke lata mo e haana faahi gahua. E manako haaku ke fakamahomo atu e ha lautolu tau gahua, ke maeke a lautolu ke o atu ai mo e lagomatai ke he ha lautolu tau tagata. Ti hanei ko e taha fakaholoaga nei foki kua fita a mautolu ne fakafita ki ai, ke hoko mai a lautolu ke he faahi hopo ha mautolu, tau prosecutors. Ti ko e lagomatai lahi a lautolu ke maeke a lautolu ke o mai ke taute fakamitaki ha mautolu tau fakaholoaga, ko e heigoa ni tau lagomataiaga ke lata mo e ha mautolu tau leoleo, ke taute ha lautolu a tau pepa ke uta ai ke he tau hopo. Ti ko e mena ia ne fiafia lahi au, ha kua fakagahua atu e mautolu e tau fakaakoaga nei ke lata mo lautolu. Pihia foki ni ke lata mo e tau mogo i mua, ha ko e ha mautolu a tagata ne fa lagomatai atu ke he tau hopoaga ha mautolu, ko ia foki kua amaamanaki foki ni a ia ke oti mai he gahua. Ti nākai la fai tagata a mautolu kua fakatoka e mautolu ke lata mo e hukui haana. Ti ko e mena ia ne kua kamata ai ha mautolu a fakaholoaga nei, ke maeke a lautolu foki ni mai ke fakaako, ke kitia ko hai e tagata mitaki ha mautolu, ke maeke ke hukui atu a ia kaeke kua fina atu kehe a ia ke he faahi gahua. Ka e tuga e ke he magaaho nei, lahi e lagomatai haana ke he tau leoleo foou ha mautolu, ke maeke a lautolu ke kamata ha lautolu a tau fakaakoaga ke lata mo e fakaholoaga nei. Ne talahau ai he takitaki leoleo, kua tuku atu e tau manatu manako lagomatai ke he taha fonoaga he Pasifika, ke he tau puhala ne kua manako ai a lautolu ke mahomo atu ki mua e tau gahua, mo e kua maeke ai ke lagomatai mai he faahi gahua leoleo ha Niu Silani mo Australia. Ne fakatutala ai foki a lautolu mo e falu a tau tagata mo e tau faahi gahua he motu, ke he falu a tau mena ne kua lata ke onoono atu ki ai, ke maeke ai ke lagomatai atu e tau gahua he tau leoleo. To fai fakakiteaga ke he falu hala foki ne kua maeke ke moua e tau fakaakoaga he tau magaaho i mua, ka e mahuiga lahi he magaaho nei ke fakaako atu mua atu ki a lautolu ne kua foou ai ke he faahi gahua. Kua talia tuai he Fakatufono ke fai lagomataiaga mo e matagahua ke lata mo e fale he tau fuakau ke he fale gagao. Nākai mahino mitaki ke he magaaho nei ko e fiha e tau tupe, ka e pehē mai a lautolu ko e 30 pasene ka tuku atu ke lata mo e matagahua nei. Ko e fakatokaaga nei ha ko e manako he taha tama fuata mai Niu Silani, ko Matt Wilson, ke taute ai e taha matakavi ke fakalaulahi e nofoaga he tau mamatua motua ke he fale gagao, ke taute ai foki falu a tau fakaholoaga ki ai mo fakafiafia, po ke o atu ai a lautolu ke okioki atu ki ai kaeke kua o hifo mai ki Alofi, to maeke ke liliu atu ai ke he tau kaina. Kua fita ni he kamata e tau fakaholoaga tutuli tupe he tama fuata nei ke he tau kua mole, mo e ha i ai foki e tau fakaohooho ke he falu a tau pisinisi Niu Silani, pihia foki ni mo e tau matakainaga he motu ke foaki lagomatai ke lata mo e matagahua mahuiga nei. Ko Matt Wilson, kua amanaki a ia ke hoko mai ai ke he motu ke he faahi tapu nei, ke kamata gahua mo e toko 11 a lautolu ka o mai he matakau nei, ke maeke ke fakatūtū ai. Ko e palana ne kua talaga ai ke ua e vala, taha e matakavi ne kua talaga, mo e fakaaogaaga he tau matua fuakau, taha e vala ke maeke ke o atu ai mo e okioki, fakafiafia mo e taute fakaholoaga ki ai, ti ha i ai foki e vala tuga e container ne kua taute ai ke he poko taute kai. Ko e amanakiaga, to mau mo e foaki atu e kaina nei ke he Fakatufono, ke he aho 11 ia Iulai. Ko e aho nei ne kua liliu mai ai e matakau Athletics ha Niue, ne kua hukui ai e motu ke he tau feua Oceania Area Junior and Senior Championships ne fakahoko ai ke he Atu Luga. Ne hoko atu ai e tau magafaoa mo e tau kapitiga ke fakafeleveia e matakau, ha ko e ha lautolu a tau malolō, kua moua e tau pine auro mo e siliva, mo e fakamailoga ke he higoa he motu, mo e ha lautolu a tau fakauka. Ko e matakau nei ne o atu tuai a lautolu, mo e fakaako atu ki Niu Silani ke he taha malē pauaki, to maeke ai ke o atu ke he fetoko ke he Atu Luga, Lalotoga, ti kitia ai foki e kehe, ha kua maeke a lautolu ke moua falu pine ma e matakau ke he fakaotiaga he tau fetoko. Fakatutala mo e ha lautolu a tagata leveki, mo e takitaki matakau, hagaao ia ke he fenoga. Tō lahi e fiafia mo e olioli e loto haaku, ha kua pihia e tau malolō ha mautolu a tau fānau, he hohoko atu ke he feua ia he motu ia ko e Kuki Airani. Kitia ki ai kua takaufi e mautolu e motu kua fetoko ki ai. Ti hanei ha mautolu a tau malolō kua liuaki mai, tō lahi e fiafia haaku, ti mahani mitaki foki e tau fānau he hohoko atu a mautolu ke he motu ia. Fakatatai atu ke he tau motu kehe, tau fānau ne o mai he tau motu kehe. Tuga nī ai kitia e tautolu ko e tau malē a tautolu ne fai fetoko mo e feua ki ai. Nākai ko e tau malē ne fa fetoko ki ai e tau motu lalahi he lalolagi. Kitia e mautolu tau malolō he tau fānau hinei, tokolalo e tau mamao he tau liti ha lautolu, ti pihia foki mo e mafiti he tau poi. Ka ko e magaaho ne hohoko atu a mautolu mo e fakafetaki i luga he tau malē pauaki, kitia e kehe, tuga e mahomo atu e ha lautolu a tau malolō. Ke he fakaotiaga, fitu e pine ha Niue ne moua, ko e taha e pine auro ke he tama fuata ko Ikipa Misikea, taha e siliva ha William Pasisi, taha e siliva ha Jinam Hopotoa, mo e takitaha foki e pine siliva he matakau relay ne kua moua ke he tau juniors. Fakatutala ai foki mo e taha tama fuata, ko ia ne moua e pine auro, ke he haana tau manatu ke he tau feua, mo e haana tau laliaga. Tō lahi e fiafia e loto, fakaaue ni ke he tau liogi he tau magafaoa i nei, i Niue. Kua moua e kotofa ke fina atu ai ke fetoko. Ia foki kua liu mai mo e pine auro, ke lagaki e higoa Niue. Tupetupe foki ni e tau loto, ai pehē ka ke fetoko ke mui taha, mo e mua taha, ka e tupetupe ni ke tuku hifo e higoa Niue, ka ko e fano ke tuku e higoa Niue he lau pepa history. Manako ni au ke tuku atu haaku a tau fakaaue ke he tau tagata oti he motu ko Niue, mua atu ke he ha mautolu a tau mamatua, tau magafaoa, pihia ke he ha mautolu a takitaki ke he matakau poitufi, mo e komiti katoa, ha ko e tau lagomataiaga kehekehe oti ne kua lagomatai aki a mautolu, ha ko e ha mautolu a tauteuteaga ke o atu ke he feua nei. Pihia ni ke he Fakatufono Niue, ha ko lautolu foki ne lagomatai foki ha mautolu a fenoga. Lahi e mafola he tau feua, ko e magaaho nei fakatumau ha lautolu a tau faofao, ha ko e falu ia lautolu kua amanaki ke o atu mo e matakau ki Glasgow he tau faahi tapu kūkū i mua. Ko e fakaholoaga he magaaho nei he matakau Niue Athletics, kua fakaohooho a lautolu ke he tau atuhau tupu hake, mo e tau fānau ne kua manako ke o atu, ke kau fakalataha ke he tau feua pehē nei, ke hoko atu ke he ha lautolu a tau faofao, ne fa mahani ai ke fakahoko ki Paliati. Ko e tau feua kilikiki he tau fifine nākai la leva lahi ia he kamata ka kua fitā e oti e tau feua ke lata mo lautolu ke he Pool A. Ke he Pool A ko e tau matakau ko Alofi, Vaiea, Hakupu mo Makefu, kua mafola tuai ha lautolu a tau feua. Ke he Pool B ko e tau matakau ha Avatele, Mutalau, Lakepa, Liku mo Tuapa. Nākai fai matakau a Tamakautoga mo Hikutoi ke he tau feua he tau nei. Ko e aho Faiumu ne kua mole atu ne kua hoko atu ai e tau matakau ke he tau malē ke paleko ke kitia ko hai ne kua mahifi ke he tau feua. Kua pele ai a Lakepa mo Mutalau, mo e kautū e matakau ha Lakepa. Fetoko ai a Liku mo Avatele, mo e mua e matakau ha Avatele, pele ai e matakau ha Hakupu mo Makefu, kautū e matakau ha Hakupu. Ko e aho Faiumu ne hagaao atu ki ai, ko e tau matakau ni ke he Pool B ne toe agaia, takitaha e feua ke kitia ko hai ka kautū ke hoko atu ai ke he tau fainolo. Onoono atu ai ke he Pool A, ko Alofi ne takitaki ai ke he magaaho nei, mo e ke he Pool B, onoono atu ki ai liga ko e matakau ha Avatele. To kitia ko e fēfē e tau feua ke he matahiku he faahi tapu, mo e amanaki ke monuina e tau feua ia. Fakaoti he mena ia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.